Iang oh kaselehlie maing ko. Ahi tungoal sakaradahn kaping oh wahu pahn kupwuren Samatail Koht, keipweni pohn rukso ko en Pohnpei, patohwan wauneki isou ko, likend ko, nahnalek ko, oh nahnkeniei kan. Ahi tungoal wahu tohrohr ong Kepina en wehin Pohnpei, keriaun Kepina, Speaker en Pohnpei State Legislature, oh iangomwi soun kawada kosonned kan koaros, wauneki sounkopwung lapalap, oh iangomwi sounkopwung kan koaros, samworo kan, oh lapalap teikan koaros nan palien mwomwohdiso, tiahk, oh government, oh patohwan wauneki tohn wehi unsek. Iet sapwellimatail rongen rahnwet oh sapwellimamwail sounpapah Fraulein Frederick, me pahn patohwan pahkihda audepen rohng pwukat. Ire keieu, iei kepin salehd en dengue fever nan wehin Pohnpei. Rohng sang palien roson mwahu en wehin Pohnpei. Iren kapehse ehu kaunopdahsang komidi en EpiNet, me kokouda pwehn apwalih oh kapehse soumwahu de kepin salehd en dengue fever, me patohwan kadierekdahr ni September 30, pahr 2024, nan imwen wini en wehin Pohnpei. Soumwahu de kepin salehd en dengue kin patohsang ni keikei en amwise. Amwise pwukat, me kahdaneki Aedes mosquito, kin kadaur soumwahu de kepin salehd wet sang emen aramas ong emen aramas. Kasalepen ma komw alehdier soumwahu de kepin salehd wet, iei ma komw pahn ahneki karakar me duwehte soumwahu en wai, moang medek, tihnsou medek, nan kakon medek, mwus, medek en nan mese, oh kilkarakar de rubutu. Keperpen soumwahu de kepin salehd en dengue fever, iei e pahn kak alehda kerelahn nta pohn kili, ohlahn nan kapehd de maslala, keper en nta laud, oh pil kakete alehda mehla de kepin salehdala. Leledo rahnwet, saik dierekda winien soumwahu de kepin salehd wet, ahpw ma kitail pahn idawehn koasoandi kan sang imwen wini, a soumwahu de kepin salehdala wet pahn kak mwahula. Ih me kahrehda ma komw kehn, ma komw alehdier ehu kasalepen soumwahu de kepin salehdala wet, a komw ketila de patohla imwen wini ni ansou karuwaru. Wiepe kan me pahn mwahu ong darepen soumwahu wet, iei keieu, kamwakelehda likin tehnpas de ihmw kan, keriau, kesehla kihd nan wasahn kesehla kihd, oh kesiluh, dehr mweidohng pihl en mie nan mehn doudou me rasehng pohn pwoat, pohn dal, daia me ohla kan, oh sohte lipilipil en doudou me pahn kak koledi pihl, pwe amwise pwukat kin wiahki wasa pwukat arail wasahn neitik de nahk. Kapahieu, kitail en pil doadoahngki mehn kemehla amwise me rasehng kadoar, oh mehn spray en amwise kan. Amwise pwukat iei ansoun arail mwekid de pwarada, iei nin rahn. Tohn wehi en ketila de patohla imwen wini ni dispensary de clinic kan, ma komw kehn, ma komwi ahneki soangen soumwahu pwukat. Karakar dauliala rahn siluh de high fever, medek en tihnsowa, nan paliwar, kapehd medek, nan mas medek, moang medek, mwus de men mwus, kilkarakar de rubutu. Kesou en soumwahu de kepin salehd en dengue fever kin patopatohda Pohnpei CHC, Genesis Hospital, oh imwen wini en wehin Pohnpei. Pwehki miehier soumwahu de kepin salehd en dengue fever kadierekdahr nan Pohnpei, e inenen kesempwal kitail en ketila de patohla oh wia kesou en soumwahu wet, pwe kitail en mwahngihda de patohwanda ia mwomwen doupeseng en soumwahu de kepin salehd wet. En sansalong kupwur akan kesou pwukat iei CBC, dengue fever serology test, oh leptospirosis serology. Ansou me kesou pwukat wiaudahr, a center pwukat kin pwukoahki oh report kihlahng komidi en EpiNet ong case me positive koaros. Ma kadierekda me positive ong kasaweo, a sample en nta kunuk pakadarla imwen wini ong kamehlelpen ma case-o positive de soh. Tohndoadoahk en lab de wasahn kosou pahn ansou koaros tieng kosou pwukat mwohn kosou ong soumwahu teikan pwehn kak rapahkida keis me positive de soh oh repwohtki ansou karuwaru. Koasoandi wet pahn wia doadoahk arail lao komidi en EpiNet sakarkihda me kepinsalehda de soumwahu wet meleileidi, mwahulahr oh solahr doupwoson. Kitail kupwur ehupene kamwakelehda likin tehnpas de imwatail kan, doadoahngki screen de teinomwse oh kadohr oh ale sawas sang imwen wini ma komwi pahmw me komw alehdier soumwahu de kepinsalehda wet. Ma soumwahu kapwor wet pahn doupwosong nan wehin Pohnpei, ehu mehn kapehse pahn pil sansalohng tohn wehi ong koasoandi kapw me konehng ong apwalihpen soumwahu de kepinsalehda wet. Komw kak eker nempehn delepwohn 320-6489 oh 320-2217 ong me pidada soumwahu de kepinsalehda wet. Ire keriau iei usuhs tohrohr en weliepen wehin Nett nan mwomwohd en legislature. Wehin Nett pahn katieng nan special election de usuhs tohrohr en sehr tanda ong weliepen wehin Nett nan mwomwohd en legislature ka-11 de 11th Pohnpei State Legislature. Usuhs tohrohr wet koasoandien wiawi ni Oktohpe 15, 2024, nin duwen kaweid me alahldier sang ni ohpis en usuhs en wehin Pohnpei. Irail candidate kan me patohwanlongehr arail tungoal ahd pwehn wia kisehn mehn pilipil ong special election wet iei candidate Joseph Junior Marcus, candidate Peterico Likor Irons, candidate Ricky P. Rodriguez, oh candidate Stanley Peter. Koasoandien usuhs tohrohr wet me irail kan me iang pwukoa de apwalih usuhs wet de usuhs tohrohr wet, ahpw patohwan wia tohndoadoahk en Pohnpei State Government pahn kak doadoahngki awa 8 administrative leave pwe ren iang apwalih usuhs tohrohr wet. Irail me sohte iang pwukoa nan usuhs wet ahpw wia towe mehlel en wehin Nett pahn patohwan doadoahngki awa 2 administrative leave pwe irail en kak ketla de patohla usuhs. Koasoandi sang election ohpis me kohwahn usuhs kan pahn patohwan ritida kuloak 7 nimenseng oh ritidi kuloak 7 ni soutik. V6AH patohwan kasamwo campaign speech kan oh dahme pahn sansal ansou wet iei isais en patohdan campaign speech kan. Campaign speech kan kakehr alahlda nan V6AH radio oh pahn tepda patohda ni Oktohpe 9, 2024. V6AH radio kak sawaski video de audio recording kan sang Niehd lel Nialem kuloak 9 nimenseng lel kuloak 4 mwurin souwas. Ni Oktohpe 9, 10 oh 11, campaign speech kan pahn patohda ni soh isepe oh pahn patohda pak siluh nan ehu rahn. Koasoandien isepen campaign speech kan nan V6AH radio station sang Rahn Kaunop Oktohpe 12, pahr 2024 lel Niehd Oktohpe 14, pahr 2024. Wiepe oh isepen patohdan campaign speech patoh ni duwe met. Campaign speech me patoh ni audio pahn patohda nan AM radio, kilohertz 1449, FM radio 88.3, V6AH Facebook live feed, oh YouTube live feed, oh nan FSMTC cable TV channel 22. Ehu patohda tala 10 ong minit 5 de mwotomwot sang, oh tala 5 ong minit 1 koaros me daulih. Campaign speech me patoh ni video pahn upload oh post nan V6AH YouTube channel oh Facebook page oh pahn patohda nan AM radio, kilohertz 1449, FM radio 88.3, V6AH Facebook live feed oh YouTube live feed, oh nan FSMTC cable TV channel 22. Ehu patohda tala 20 ong minit 5 de mwotomwot sang, oh tala 10 ong minit 1 koaros me daulih. Ma mie iren keinemwe de kalelapak, komw kalahngan oh ketin dipwisou wan eker V6AH radio station ni telephone number 320-2296, de email pohnpeiradio@gmail.com. Ire kesiluh iei V6AH sign off theme video project. V6AH radio station en wehin Pohnpei pahn patohwangehr nan ah tungoal project me iei wiawihdahn sign off theme video me pahn kin patopatohda kuloak 10 ni soutik de ritidi en sapwellimatail radio en wein Pohnpei. Koasoandier pahn tepda nan sounpwong en November pahr 2024. Sign off theme video wet pahn kin patopatohda nan audio de lingihl nan radio AM kilohertz 1449 oh FM 88.3, oh pil patohda nan V6AH YouTube oh Facebook live feed, FSMTC cable TV channel 22, oh nan V6AH ah tungoal website ni address v6ah.com. Dahme sansal sang fundraising chair Yamasta Abel me pidada project wet, V6AH patohwan contract-ki NGO ehu me iei Namweias, oh pali wet ah pahn subcontract-ki irail akan me pahn wekid oh raman de wia pahn doadoahk wet ong ni mwomw ehu me pahn sansal ni kilel mwekid de kasdo. Irail akan de sponsor kan me patohwandahr arail tungoal donation de sawas ong project en sign off theme video wet me patoh ni weren mwohni iei Genesis Hospital, AA Getaway, FSM Development Bank, MedPharm, Black Sign Company, oh Moses Insurance Executive. Iei irail kan me patohwandahr arail tungoal donation ong project wet. V6AH oh Namweias patohwan wia arail tungoal kapinglap ong pali kan me sawaskidahr donation pwukat, oh pekipekihte sawas de sponsor teikan sang business kan, ohpis kan, oh koaros me men iang sawas de sponsor project wet. Ong me pid sponsor de donation komw kak mahsanihong Mr. Epigenio Eperiam ni telephone number 320-7851, de 921-7141, de Mr. Yamasta Abel ni ohpis en V6AH ni nempehn telephone 320-2296, de 320-2199. De komw pil kak email mynamweias@gmail.com. Ire kapahieu oh keimwseklahn iei vacancy kan nan sapwellimatail government en wehin Pohnpei. Dahme pahn sansal ansou wet, iei vacancy de position tehnda kan me kaunopada sang sapwellimatail Office en Personnel, Labor oh Manpower Development. Classroom teacher 1 to 5, pay level 9, step 1. Tala 260 sent 6, lel tala 481 sent 94 patohwan kohla, sang Department en Education, oh closing date continuous. Physician 1 to 3, pay level ungraded, $20,000 to $35,000, sang Department of Health Services, closing date continuous. Nurse anesthetist, ungraded, $704.50 plus COLA, sang nan Department of Health Services, closing date until filled. Practical nurse 1, pay level 7, step 1, $230.42 plus COLA, sang nan Department of Health Services, closing date until filled. Dentist 3, ungraded, $744.39 plus COLA, sang nan Department of Health Services, closing date until filled. Structural engineer, ungraded, $1,326.70 plus COLA, sang nan Department of Transportation and Infrastructure, T&I, closing date until filled. Quality Assurance Inspector, ungraded, $15,000 to $18,000 plus COLA. Sang nan Department en T&I, PMO, closing date until filled. Field Construction Supervisor, ungraded, $30,000 to $35,000 plus COLA. Sang nan Department en T&I, PMO, closing date until filled. Civil Engineer, ungraded, $40,000 to $48,000 plus COLA. Sang nan Department en Transportation and Infrastructure, T&I, PMO, closing date until filled. Chief Nurse, ungraded, $737.27 to $867.01 plus COLA. Sang nan Department of Health and Social Services, closing date until filled. Project Manager, ungraded, $4,615.38 to $6,692.30 plus COLA. Sang nan Department en T&I, PMO, closing date until filled. Pharmacist, ungraded, $962.57 to $867.01 plus COLA. Sang nan Department of Health and Social Services, closing date until filled. Quality Assurance Coordinator, pay level 18, step 1 to 18, step 4, $628.33 to $737.27 plus COLA. Sang nan Department of Health and Social Services, closing date until filled. Physician, ungraded, $2,788.50 plus COLA. Sang nan Department of Health and Social Services, closing date until filled. X-ray Specialist, pay level 17, step 1 to 17, step 4, $596.04 to $698.81 plus COLA. Sang nan Department of Health and Social Services, closing date until filled. Pharmacy Supervisor, ungraded, $915.56 plus COLA. Sang nan Department of Health and Social Services, closing date until filled. Supervisor Nurse, ungraded, $967.01 plus COLA. Sang nan Department of Health and Social Services, closing date until filled. IT Network Administrator, ungraded, $991.15 plus COLA. Sang nan Department of Health and Social Services, closing date until filled. Agriculturist 3, pay level 18, step 1, $628.33 plus COLA. Sang nan Department of Resources and Development, Division of Agriculture, closing date until filled. Chief of Primary Health, pay level 22, step 1 to 22, step 4, $778.01 to $915.56 plus COLA. Sang nan Department of Health and Social Services, closing date until filled. Dental Hygienist, pay level 9, step 1, $377.09 plus COLA. Sang nan Department of Health and Social Services, closing date until filled. Security Guard, pay level 1, step 1, $232 plus COLA. Sang nan Department of Treasury and Administration, closing date October 14, 2024. House Parent, pay level 4, step 1, $277.20 plus COLA. Sang nan Department of Education, PICS High School, closing date October 14, 2024. Custodial Worker, ungraded, $232 plus COLA. Sang nan Department of Health and Social Services, closing date October 14, 2024. Administrative Officer 3 or Administrative Officer 2, pay level 17, step 1, $596.04 plus COLA. Sang Pohnpei State Housing Authority, closing date October 23, 2024. Kalahngan en kupwur koaros. Kalahngan en kupwur koaros, maing ko, met audepen sapwellimatail rongen rahnwet. Patohwan lukelukehte kupwur akan en ketin sapahl radio V6AH ong rohng kapw akan me pahn patohwan kaunopada mwuhr. Kalahngan oh kaselehlie maing ko.